Taata anyakuli haiguru muno, nitukukugiza, nitukusiima. Ibara lyawe linyumizibwe, ibara lyawe liimukibwe, ibara lyawe likugizibwege ebiro byona. Bamalaika mu iguru baramya, abakuru 24 ab'omu iguru banaga hansi ekondo zaabo, nibaramya iwe, Mukama w'abakama, Ruhanga w'abaruhanga, Ruhanga wa Iburahimu, Isaaka na Yakobo. Onyumizibwege ebiro byona, oheebwege ekitiinisa, Mukama w'abakama. Nooha arukukwingana, Isiitwe? Nooha arukukwingana, iwe omusaija ow'obulemu? Ekiro kyati nitukusiima, Mukama w'abakama. Webale habw'embabazi zaawe, webale habw'obulinzi bwawe, webale habw'engonzi zaawe. Mukama, ekiro kyati ntusaba otwongere embabazi kukugonza, otwongere embabazi kukuserra, otuhe amaani okuserra amaiso gaawe, Mukama. Habwokuba Baibuli egambire ngu gunu nugwo omulembe gw'abo abaserra amaiso ga Ruhanga, omulembe gwa Yakobo. Mukama, tufoole abantu abaserra amaiso gaawe. Tusobozese okuserra engonzi zaawe. Tusobole okukugonza. Tukole eby'ogonza. Tukole eby'oragiire. Ekigambo kyawe tukisereke mu mitima yaitu, Mukama, nukwo tuleme kusiisa. Ai Taata, ekiro kyati, tuhe embabazi kuserra amaiso gaawe. Tuhe embabazi kusaba. Tuhe embabazi kukukugiza. Tuhe embabazi kukuramya. Tuhe embabazi okukutiina. Tutiine ibara lyawe, Mukama. Tutiine ekitiinisa kyawe, ai Yesu. Mukama w'abakama, ekiro kya hati, twijuze Omwoyo waawe Arukwera. Mukama w'abakama, Baibuli egambire ngu niiwe akorra omuli itwe okugonza n'okukora ebyo eby'oturagiire. Mukama, ekiro kyati ntusaba otuhe engonzi, engonzi ez'okukora ekigambo kyawe, engonzi ez'okworobera, engonzi ez'okwikiriza ebyo ebi otugambiire. Ai Yesu, abantu obu baizire bagamba ngu maama waawe n'abagenzi baawe baizire bali aheeru, okabagarukamu ngu abo abakukora eby'ogonza nubo bagenzi baawe. Mukama w'abakama, ntusaba otuhe embabazi okukora eby'ogonza. Mukama w'abakama, ntusaba otujuule byona ebikutulemesa kukora eby'ogonza, otujuule engeso n'ebintu ebikutulemesa kurubatira mu kigambo kyawe. Mukama w'abakama, ekiro kyati tusaba esagama yawe etwogyeho emize yoona, etwogyeho obutasemera bwona obukutulemesa kurubata nk'oku ogonza. Ai Omwoyo Arukwera, ekiro kya hati, twakizeemu omurro gwawe omu mitima yaitu, tugonze Kristo, tugonze kuserra amaiso ge, tugonze kukora ebi agonza, tugonze kumworobera, tugonze kumugonza. Mwoyo Arukwera, ekiro kyati, twakizeemu omurro gwawe, omurro gw'okugonza Kristo, twakizeemu omurro gwawe, omurro gw'okuserra amaiso gaawe. Mwoyo Arukwera, entambu zaitu zitegeke kurubatira mu kigambo kya Ruhanga. Mwoyo Arukwera, entambu zaitu zitegeke okurubatira mu buhikiriire. Mwoyo Arukwera, twakizeeho omurro gwawe, tugambe ebigambo ebisemiire, tuhurre eky'okugamba kandi tukikole. Mwoyo Arukwera, twakizeeho omurro gwawe ha mutwe gwaitu, tusobole kumanyirra enyikara kandi tuzikozese kunyumiza Kristo mu byona ebiraija, Mukama, kuturumba, ebiraija kutwendereza. Leka tubirole kandi tukole ebyo ebya Kristo aragiire. Ai Yesu, ekiro kyati, yakiza omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Yakiza omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Yakiza omurro gwawe omu bwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera, ekiro kyati, tusobozese kusereka ekigambo kya Ruhanga mu mitima yaitu. Tusobozese kurubatira mu kigambo kya Ruhanga. Tusobozese kuserra amaiso ga Mukama. Baibuli negamba ngu tuserre amaiso ga Mukama obu akyazooka. Ai Taata, ekiro kyati, tuhe embabazi kuserra amaiso gaawe obu okukyazooka. Habwokuba akaire nikagya kuhika obu turakuserra okabura. Ai Taata, ekiro kyati, ntusaba otuhe embabazi, Mukama w'abakama, kwesereka omu kubaho kwawe. Kwesereka omu kubaho kwawe. Kwesereka omu kubaho kwawe. Mukama w'abakama, tusereke omu mapapa gaawe. Tusereke omu kubaho kwawe. Tusereke omu nsita, omu kiikaro eky'ensita. Tumale obwire nitusaba. Tumale obwire nitusoma ekigambo kyawe. Tumale obwire nituhuliiriza eby'ogamba. Tumale obwire nitukuramya. Tumale obwire nitukugiza ibara lyawe ery'amaani. Mwoyo Arukwera, ekiro kyati, leka ekigambo kyawe kihandiikwe omu mitima yaitu. Mukama w'abakama, tuhe okwetegereza ekigambo, tuhe okwetegereza ebiro ebitukurubatiramu, tuhe okwetegereza enyikara ezitukurubatiramu, nukwo tukugize ibara lya Kristo, nukwo tuleete ekitiinisa kya Mukama mu biikaro ebitukwikaramu. Omu mirimo yaitu, Mukama, leka ekitiinisa kyawe kyakire ha bwomeezi bwaitu. Omu bintu ebi tukukora, leka ekitiinisa kyawe kyakire omu bwomeezi bwaitu. Ntwanga kurubatira mu kiirima. Ntwanga kurubatira mu kuhaba. Ntwanga kuhaba omu biro binu, omu ibara lya Yesu. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, twegese emihanda yaawe nukwo tugirubatiremu. Twoleke emihanda yaawe nukwo tugirubatiremu. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, twoleke emihanda yaawe tugirubatiremu. Mukama w'abakama, turubate n'engoye ezikwera, turubate n'engoye ezeziibwe. Ai Taata, Mukama w'abakama, ntusaba omu ibara lya Yesu, otuhe embabazi kurubata mu buhikiriire. O, Mukama w'abakama, obuhikiriire bwawe leka bukorre omuli itwe. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, obuhikiriire bwawe leka bukorre omuli itwe. Baibuli negamba ngu noija kutabarra ekanisa eyetaroho katonyezi rundi igema. Mukama w'abakama, ntusaba otweze, otweze n'esagama ya Yesu, otweze n'ekigambo kyawe, otweze n'omurro gw'Omwoyo Arukwera. Turubatire mu kukutiina, turubatire mu kukugonza. Tuserrege amaiso gaawe nyamusana n'ekiro, tuserrege amaiso gaawe nyenkyakara na rwebagyo, tuserrege amaiso gaawe omu itumbi n'omu ihangwe. Ai Yesu, emyoyo yaitu gyakizemu omurro gwawe. Ai Yesu, emyoyo yaitu gyakizemu okugonza. Mukama w'abakama, omu byona ebi tukukora, leka tugonze iwe. Omu byona ebi tukukora, leka tukole ebyo ebiranyumiza ibara lyawe. Mukama, akanwa kaitu keeze, akanwa kaitu keeze, kagambe ebihikire, kagambe ebikwera, kagambe ebihikiriire, omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, leka tuhe omugisa mu kiikaro ky'okukyena. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, leka tubaze amananu mu kiikaro ky'okubiiha ebisuba. Mukama wange omwomeezi, ogu nugwo mulembe gw'abahikiriire. Gunu omulembe, mulembe gw'abakuserra Ruhanga. Ntukusiima, Mwoyo Arukwera, habwokuba nootusobozesa kuserra amaiso gaawe. Ntukusiima, Mwoyo Arukwera, habwokuba nootusobozesa kuhikirra. Ntukusiima, Mwoyo Arukwera, habwokuba nootusobozesa kukora eby'ogonza. Ibara lyawe linyumizibwe, Mukama w'abakama. Webale habw'engonzi zaawe. Webale habw'embabazi zaawe. Webale habw'ekiro kya hati, Mukama. Omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu, tusabire. Amiina.